Drone bilang mani hon na pun jinis hole ba. Ora da thailong mane nang jasa de, bede jidok thangphiya sabu. Sep bangkha. Ambokha mane, riksa bi khuri ama, ama khe hagra bon hole abo kisa dabu be nang bo sabu. Samsi dohai masa sep nang khan se. Oi, bok tai, bok tai suci da. Thai ha. Oh, lai lang nang kha. Oi, sidu. Few moments later. Juthai, duha ang nisi ne masi phunuma. Ebo jakha, age sa anthi ne malai gift riyaba. Odebani, ebo khe ani gift riyaba, bumu khe labla longkha. Ode ebo khe singa nang bora phone lai bo, phone maya. Odebani, buni maya ja ane masi drone riba. Odebani, bu drone khe duha, ebo phila phila, ode test laima, khe birkhuri ne ama. Duha nisi ne phunuma. Asa hi khuru nang. Wow. Dekhlakha, dekhlakha, obo lagi dekhlakha, obo lagi dekhlakha. Obo duha khe ra, ai bisar phasu da. Hei, kona ba bir ni ju. Hona khana kaya nang phasa. Nung malau than sida. Drone, drone. Drone. 50,000 dokan ni jakha. Ode buni app masi dong. Buni app ha ma duha. Aha. Kari sesuatu. Oke, bercah. Kok? Oke, salah. Salah. Enggak, lu wah igre le ja. Na, nang khan, nang sipin ya ba. Mane WiFi go gara singkha go, siba siba ya? Go bara harani sabo lo? Mosi control gini, dara hara ni sa? Ini enggak. Ode sidu. Hayam ko, hangkara ko singge. Ma phini ayo deh, deh. Nah. Biring ri phalang, biring ri phalang. Pura thangkha. Hagra sikha ni, pura sila bu. Thangkha. Hagra langkha. Bin thangkha, bin thangkha. Ku jene. Ma phini ayo deh, deh. Thata nai phalang. Langga ga. Ini kan lepre. Tuh, tuh, ya, hagra khap je. Hagra. Masi khotom se, ma obostha na? Duha drone la hagra khalakha, odebani sima ima dao khe. Hu, na hai umin kha la, maya ha kure. Jinde mai re ya. Haya khosa ma sima. Has sathra ode gamakha drone. Para wat sara le rukuni do. Samsi dohai wasa shu no khan se. Oi, bok tai, bok tai shu kira. Thai ha. Oh, lai lang nang sa. Oi, shu do. Kun nang, ri krai nang. Kun nang, ri nang, kun krai nang. Sa mantar hong lebar dong ha. Mantar hong lebar dong ha. Ayo, deh, kita udah pernah ke wah, apa itu kira ya, bukan apa kiri. Jaja holi mali, holi mali ga, mani ga ba? Ora de thailung mane, na jaja se de, beri si jole thangphiya se bu. Ha. Phaya hap lo ha hude. 47 second din bir na? Gajang thangni ha? 47 second na biri suiga mai. Ye 47 thokha bu. 40 second na thokha. 40 second ro ibran thokha bu, 1 minute ning jayir na. Ibran thokha. Ibran thokha, bro. Ibran aja thokha. Naising kura, bukini sa, bro naising. Mai gabo gintar na. Ebo jini drone hai bela, hako jang direct hagra spaikha, odebani, dola spai maskha bo, hor jang ha, odebani, tara se sima sima, tara ini muka nulai ha, odebani, ker dada bolai dai ma, ro but spai sala, but se bo hem china hambala hambala bim di sala, nagro mos jang, bono dai mane, spai mane, sajadu, tara spai nang jela hor jang ha din bo, jin sara hajar, sara jin sara, ning hat, bure jam sudu, sabo, hajar ya de, tara spai nang de. Drone bilang mani hona bun jinis hole ba. Bithar masi asar dong ho, ode buni phangkha dong ho. Ode he, buni kar khe phama blau lang la ha, ni jakhi la bo. Ode go, bithar masi dong ho, bun kar mabri. Ode buni screwdriver bo. Ani suli kina de, ebisi nung sibat ode. Skala, jini video lai listening, ambokha, mane, riksa bi khuri ama, ama ho khe hagra bon hole abo kisa dawa bai nang bo sabu jinawa maya ha, ebo drone kisa hor jang ha, odebani jini video kha ang raning, stamadu, juthai.